Romans akhan ak däk 5. Cun kia sei, zumnak awn ng'düng ciah do ghan nak gah ciah mikmi gui cu, mi Bawipa Jesuh Khrit ah bä nak awn Khanpughi awn ng'khawt gei nak mi gah ba ci. Bawi Khrit naw Khanpughi ah m'süm hnah nak ah kiak ciah tuhbäih ung mi ng'düih nak ah mikmi awn kä khin kha ciah bäkhäk nak na bi law pe gui ci. Khanpughi ah bawimang nak ung mi gah law vai gui mi ngaih u ci a kia sei mi zei kiai ci. Cunte khui kha gen bai nak gui ung phi mi zei kiai ci. I kia sei ci nung khui kha gen bai nak naw m'lung shäi nak phi ka, m'lung shäi nak naw ng'vai kham nak phi ka, ng'vai kham nak naw ngaih u nak phi ka, a kiak sak ah maw mi hmat ci. Cun ah ngaih u nak naw mikmi gui kä na lüng a sak gui khai. I kia sei ci nung Khanpughi ah m'hni nak cu a na pek gui ah Mumshak Theing awn mi m'lung kyong ah a na bet gui pyi a kiak ci. Mi ng'zuk tha a ken sang ung Bawi Khrit naw akhin a gawk law vai awn hmakat chang ah mi kiak ci gui a phäi ah shik ci. Chang düng a phäi ah shih pek khai kä awm shan ci. Chang ni a phäi ah läi shih pek dat khai awm haw phan khai. Cunte Khanpughi naw ihlawk ah a na m'hni gui a mawng cu mikmi gui hmakat chang ah mi kiak sang ung mikmi a phäi ah Bawi Khrit shih sak ne na m'dang gui ci. Cun kia sei tuhbäih ung Bawi Khrit ah shi theing awn ng'düng sak nak mi gah ciah mikmi gui cu, a m'lung shäi nak a m'lung she nak ung ka naw hut phyän nak cu Bawipa awn aktung pi ah mi gah khai. I kia sei ci nung a gai ah mi kiak tu pang ah phi a takpai ah a shih nak awn Khanpughi awn ng'khawt gei nak mi gah bai ah a kiak ung, ng'khawt gei nak mi gah ciah mikmi cu a takpai ah ghin nak awn hut phyän nak cu aktung pi ah mi gah khai. Cun bäng kä kia sei, tuhbäih ung ng'khawt gei nak ba na pek gui ciah mi Bawipa Jesuh Khrit awn mikmi cu Khanpughi ung mi zei kiai ci. Cun kia sei chang tumat awn hmakatnak cu shin ah khawmdek khan ah gawk law ne, hma nak awn shih nak gawk law ba ne ta, chang van cu katnak bi u ne, chang van a khan ah shih nak gawk law ci. Ng'thumkhän kä gawk law pha ung katnak cu gawk law ma ci. Cunte ng'thumkhän kä awm ci a kia sei katnak ah record kä awm ci. Cunte Adam a ng'shawn ung ka na tün ne Moses ah ng'shawn khüt khai ah shih nak naw Adam ah katnak gui awn ng'güi ciah katnak gui kä bik ci gui phi shum gui ci. Adam cu lawk khai ah Bawi Khrit awn täng ci. Cunte kä khin kha ciah Khanpughi ah bäkhäk m'süm hnah nak cu Adam ah katnak awn ak nui ah ng'lak ma ci. Cun ah katnak tumat naw akda cu shih nak ah teh püi ci. Cun a mäih kükang ba pi khai ah Jesuh Khrit amät bäng naw chang akda ah Khanpughi ah kä khin kha ciah bäkhäk nak law püi ci. Adam ah hmakatnak la Khanpughi ah m'süm hnah nak ah ng'lak ung a ng'khawng shah akda awm ci. Cun ah katnak tumat naw katnak ah phung kheng gah nak ah teh püi ci. Cunte mikmi cu akda vei katnak mi bi tu pang ah phi Khanpughi ah m'süm hnah nak naw ng'düng ci ci ah do ghan nak na gah sak gui ci. Adam naw hmakatnak bi ci. Shih nak naw khan ghangpughang vai süi ah uk ci. Cunte acun naw Bawipa Jesuh Khrit ah bi law püi gui cu m'täng ne kä gah ci. Khanpughi naw mikmi awn kä khin kha ciah a bäkhäk nak awn na do ghan gui ne, Jesuh ah awm ah na do ba gui ci. Cun kia sei mikmi cu mi ghing ne ghangpughang gui a mäih ah mi uk khai. Cun kia sei bi a katnak tumat a hmawk ah ng'thu m'khyah nak cu chang van ah gawk law a mäih ah, Bawi naw a bi a bi law ni tumat a hmawk ah Khanpughi naw na do ba gui ne ghin nak m'süm hnah na pe gui ci. Adam naw Khanpughi ah ng'thu kä ngai nak awn ahei akda gui phi hmakat chang gui ah kiak sak gui ci. Cunte Jesuh naw ani a pyein ngai ne chang akda phi Khanpughi naw a do ghan ba gui hning vai ah pyang gui khai. Ng'thumkhän a law cu hmakatnak ah huham a be a ng'dang nak vai ah kiak ci. Katnak ah huham a gawk nak ah Khanpughi ah kä khin kha ciah bäkhäk nak huham ah ba pi ci. Hmakatnak naw shih nak awn a uk a mäih ah, a bäkhäk nak naw phi ng'düng nak awn uk ne, mi Bawipa Jesuh Khrit awn angtäi ghin nak a na gah sak gui vai ah kiak ci.